Tawa Kahwang te yok pening. Achao pa Kahwang nang ngao ngaolak jingne she chu ep tampha. Hatüo ngao jai polan she moiman tao ne tampha. Jesu min me yok poi, üpa nang mong yo. Amen. Jai naolan. Tanap tawa hatüo me Kahwang ngao ja yah peinang. Kahwang ngao a hangshi shi kema ngao me ka timyange ngohyang. Jesu-e ipu ngao hatüo inang. Achaolan woilak jingne Jesu Khrista mamshe hei peilak. Tüokhei Jesu peishao me teman she timyange ngohlak a, hanghe timlak shi she kema, number 1 me, yinyepu tüolak wongpong, nyi me Kahwang üha ne menglak wongpong, lim me yaha achao malak wongpong, hüyange hüke teman timyang phei me, üno man yinyepu kahtalan Khrista tangte woi peilak, hatüolan-a, Jesu peishao me tim me ngohpu tüolan ngohnang, hatüo toi teman-e linge tanha. Yinyepu tüolak jingne hanghe linglak shi. Yinyepu tüolak jingne nyi she pulak wongpong. Nang nyi she putüoh she, John üpong 3 üling 7 me Jesu-e Nicodemus te ipu ngenang. Nicodemus sha ta je teman moilante hatüo ngao inang. Teman-o nyi she pulak wongpong yang. Nyi she yepu kema teman-a yinyepu a yetüolak. Nyi she pupu she ipu a, yeng hüyange yaha me. Yeng hüyange yaha me, nyi she pulak jingne she Kahwange inang. Teman-e she yeng me ja me bapti teke, hüyangpoi üno yaha me baptilak wongpong. Yaha me baptipu she ipu a, yaha achao mapu, yaha achao yahpu te hei inang. Yeng shaha me baptipu kaiye, yinyepu a yetüolak. Teman ja mepa yoinyu kaiye puyangke, hüyangpoi üne-o, hatüowa mei mepu pupu mei she, John üpong 3 üling 6 peipu kih-e, hatüowa mei. Tüokhei yaha me nyi she pupu a, yaha me pupu a, Kahwang mepu yaha, hatüo me pupu ngohnang, yaha kahta ne mengnang. Kahta ja yeng hüyange yaha me yepupu te Kahwang ahngching te ongpu ye-oklak she. Achao laiye nyan ngohnang, John üpong 3 hüyange üling 5 me tüo nyan ngohnang. Yaha me baptipu she ipu a, shaipu kih-e, yeng mepa bapti teke teman-e shingnang. Hüyangpoi yaha me hangke baptilak shi, yaha me baptipu a, yinyepu Jesu Khrista min me, hatüo achao yaha yahpu, yaha achao ma ngohpu te hei, yaha me baptipu she inang. Teman lili, yoinyu shi kaiye puyangke, hüyangpoi tüopa mei mepu pupu hei ngohnang. Hatüo pupu, tao wanglak ne meang kema, nyi she putüoh she, Kahwange yeha shepu. Tüokhei nyi she pulak a, mei me pupu ai kih-e yejepe, yeng hüyange yaha, hatüo me pulak yang inang. Yeng me baptipu, yeng me pupu she baptipu te nyiknang. Yaha me pupu she-o, yaha achao mayang ngohpu, yaha achao yahpu te inang. She tüokhei, sha-a, teman-e yaha me pulak a, teman jingne yongpu ükyang ne ngohnang. Yaha achao a Kahwang üha, hüyange yinyeyangpulan tangte hei yaha achao pahnang. Yaha yahupu khei she, yaha yahlak üje. Aohi Kahwang üha ne meang ngohnangke, hatüo Kahwang üha tangte hei yaha achao peinang. Kahwang üha ne hangke menglak shi, Kahwang üha ne menglak jingne she Jesu Khrista yahlak wongpong. Aoyinne, hangshinne Jesu Khrista yah hüyange i min me meang, imante Kahwang üha ne menglak üngan wong phanang she, John üpong 1 üling 12 me i ngohnangpu. Aohi me iha ngohnang, i me üyin ngohnang. Aohi me Kahwang üha yenang, i me üyin yenang she, laishipa-e, First John 5:12 me hatüo jao shi ngohnang. Tüokhei nang me Jesu ngoh kema, nange jentepu üyin tao ngohnang. Nang me Jesu yenang kema, nange jentepu üyin-a mantüoh. Hüpoi Kahwang yaha numan me ngohma, numan mei me yeje, yaha me ngohnang. Rome üpong 8 üling 9 me hüke nyan ngohnang. Yaha, Kahwang yaha, nang me ngoh kema, hüyange üme ngoh kema, teman-a mei me yeje, yaha me ngohnang. Tüokhei me, hatüo yaha kahta ne teman menglak wongpong. Yaha achao a Kahwang ngohnang. Yaha achao a Kahwang ngohnang ja. Yaha achao te Kahwang yaha she nyiknang, üno Khrista yaha she nyiknang. Hatüowa Rome üpong 8 üling 9 me nyan ngohnangpu. Kahwang yaha, üno Khrista yaha she, yaha achao te nyiknang. Teman me yaha achao ngohma, teman me, Üpa Kahwang hüyange Üha Jesu Khrista, moinyi phei, achao yaha ome iman khongküm teman me ngohnang. Jesu yahpu-a yinyepu yahpu ngohnang. Aope nange Jesu yahpu she yahlak kai hüwante nange yinyepu yahpu ngohnang. Yinyepulan, yaha achao phaoshange tip angnang. Yinyepulante yaha achao phaoshange tip angnang. Hangne yemahlak jingne, kahshih-e yah yeteilak jingne, molo wante yeteilak jingne, yaha achao phaoshange tip angnang. Ephesia üpong 1 üling 13 me teman-e ngenang. Yinyepulan nyupu-a wangdang me ngohnang, hatüo kahtoknyu yeje. Yinyeyangpulan nyupu-a wangdang me ngohnang. Philippi üpong 3 üling 20 me, teman nyupu wangdang me ngohnang.